Organización educación, organización salud, organización deportiva, organización de artesano, organización, diferente organización, organización ye abko btä ari kärere, ari ja känene käräke, esa propuesta puede crearse hoy. Para poder cerrarse calle, ni ngübüke o mräbä cartera dike nikwe. Organización bukodai, organización de junta comunal, organización de recursos corregimiento, organización de gubernamental y no gubernamental. Aquí existe como casi 100 organización. A ñobtä ñaka ja känene yebe. Abko bti mda otro ye järikadre ja käne. Ye tita mun ürükän mike chi kräke. Todo eso hay que ja känene käräke. Kukwe ne ñaka chi, kukwe ne ñaka na abtä rabadre bongwane. Abko käräke köbö dian köbö korwa akwa lastimosamente otro mda mike bina gain. Sete, abko mda para poder cerrarse calle, para poder ni raba dite krö. Para poder ni raba dite krö. Akwa nunkre, ti ña töni mdabkwere. Gaita mdabkwere. Ama nitre yörükai ndöböita to känä, ye drie godre mda. Ti raba ngwinderi ta ndöböita muenta, ti ngwinderi ta gaita ndöböita. Ti ngwentari jua ama dore se ye btä. Siente que yo soy un viejo ama, ti nime ja mike kore mda. Ye kore ngwane, ti nime mikare kiro to driko. Eso, un aplauso para él.